Waamaa diggoona beetote yaaxxeenoona shucheti Kafi Televizhiine aadde dabbechinooti. Shambete aabee buchee kayi programoon qanna giddiitonilla. Ebi buchee kayi programoona hanachi tushitino giddeem. Ikke ibboo beete getoone, ebi ibboo gurmaashoone, biyaano hamo aafilla. Wodde kalle gurmaasheena'on qoce toomooch kiine toomoo boonoshi beeti ariyeena'on kichooch woddo boono herecha beeti hinneena'on no ciinaa beeti qoodooch. And hanachi no icheti ibbo ta ebi kattoona bi hammi beeti qoodooch, ka bi kashe kiinoon, bi waati gommina'on. Ebo moonoo ta bi shuunee daggooch beeti mooyina'o amoo shaahi beeto gaa, biinna tookkii yagoo geddeemmonoone, kanna shigoo ne shigoo nooch arichiichi, amoone ne yaambeeti areeno, qoceeno, kiineno, ibeetinoon, tiijiiboon. Batti batti shichona, bare qabbiyona, shichiti ta diggiyon, shimbo koto tuniye, hadorini shaqqabana, hanachini birabana. Abende natoba, ana ebi goroba, hari bekya, hagori beddaha. Qelli raggi cado qeyi beeti wobo, tayfoy dondaka tayfe sonkica. Shukko gawo tei shumma gakko bajji, machi no bijjiti, magge no kepheti. Gonde wone natoche, gore woche moche. Qiccee bee yagi'i qitaano beshe'i. Waamaa digge shaggitoote, waamaa dihaano kimmitoote. Natooch bedditoote, na'ooch beshetoote, getachunno. Ta keemee kooree ariyech. Gurmaasho Kero Gebre'igzaabeer gette'o. Kero Gebre'igzaabeerilla, woddeeno neen arii beetoolla keemoonane barbare malleeno ne danemmona, ne danaa beeto beenooch ne giddaa beeti keemeena'ono no ciinooch herechitoon, ebe maachoolla, qaabiri diyoona televizhine kocho Bongi gattooch FM danaa shabaate te paawudoochoolla, hikkal keemo ne giddaa beeti hinneeno beete te aroonoolla, mixee woraqato neech ichoono, ariihone getoone, ebin tookkiinoolla, ebi keemo ne koto aafilla, ne shiijjeti kitaameto aabo ane, ne doyoon ne kotteto aab kitaametooche, aroocheeno ame hinnoona ebi keemooch ne hammito gata gaa hammaa dabbona. Galleto giichan, ta shiijjeto Kafi guudo Shiishoo'inde dubbiyooch, bariti gafo Ufa Gennet getteyaan. Ufa Genneti getteya aafiti xuggoochi ta shiijjeto, ta doyito oofeti ikkine daqqe doye kexooche. Oofeti gati Shiishindi dubbiyooch bedaane beeto. Shiishindi dubbiyooch ketoone. Aro taabiyooba ikke keemoni uchine kimoocha shemma beqaana. Are shemmo taan baqa taach imirikke are keemo. Arooche tiiya ana baqa keemo kooro cikka kooraa daan illa bocacaro getteemmo beeto. Duubiya amalla ba amalla baqa doya anooche shabaatine kimoocha kuppaawa. Kuppa kuppa anooche wodde wodde shuuneena'ono shuunet. Wodde qiccoochoo beddet. La taach gacha wodde gacho ta aallemmo gaatoolla ta doyaa dojjee toomoochi ta heeno keyoona, Kafi goode doyaa boona getoone. Ikke shimboona keemoon immaa ta getoone andi hini karkelemoona doyaa dojjee toomoochi hechite. Eshi, and ne doyaa beeto aabiche? Ta Bongi yuniversitiich manajimento gette beeti doyee kuxoona doyaa ana andiko ba guttoomaara shirto bane ta toocheto. Ne ariyaa beeto Kero wodde kalle, wodde asheeno booneshi beeti ariyeenoon, iiqqeenoon, wee booneshi no tookki hammi beet. Doyee shaahoy maachi boono doyee beeti katteeno hikkal besh beshee bekkeete, ne waa noola, ciinnet mooyibne, ne ariyaa beeto keemee toomooch, noonee toomooch gammoona wodde ariyoo neech beeta, management oona ne diriit, wee ne doyoon kaccit na beenoon beeheet. Ta kaacca batun yanbetina, neech kafatun yanbetina illa, no Tophiya raqqo nage tookki. Wodde biichiyaano iriteena'o beeteta. Biichiyaano. Aallo wodde nato shuuno qaayam no, wodde nato pira basho gedo qaayam, iriteena'o beeteta biichiyaano. Ne ariyaane na'o ta ariyaane na'o ashi iriteena'o beeteta. Wottalla kaamoona kechii bekkechina, biisho, wee iritee, are iritee toomooch, biisho raamee maasho. Wee shaayooch la gaallamee qejo la kaamo no getammo gaallamee qejo aalle, manajimenti iritoona beeti and ta doyeti doyee kuxoonane ebi tunee qoodooch, amoone neen nereeto, ta doyito wee ta doyaa toocheto ta doyaa direto baree doyee kuxoona and taachi beeti iiqoo keemee kooro wee kooree ariyoo ebin ciinimmona, no and taare ta yecheto worqatoonane taan bi yechammo woy taan waanjiyemmo gatane. Tune taana hallabi ariyoo amoone. Shaayooch and besheti goorooch worqato kemere yutete gettitino beeteta. Taachalla wondi keemee kooree ariyee iiqwa aallon. Worqato kemare keemee kooree ariyecho taane tammo gaata gin ariyoo ta aallon. Taan gin qabbaliyo okke. Woy doyee noonee kuxo gatan. Gin manajimento doyaachana ta iiqo ammaachi shoochen gaata. Balla balla faayileeto toone faayileete doyee kuxooch woy na ayiroplaano gashee beeto kuxo. Pileeno gashee beeto areena biro immo gaata. Biicho dech. Gatte gootona gaata maachi woy nacheena'o faranjee shawooch na beeto. Illa boonoshi mekiliti ne boon beeto. Illa no amaarinon wottimona. Biich mallo wotte baddifati baro huutetemmo getteemmo beeto. Gin ebino wotta wonne aay malloona dicho woy nooch ixoona dicho beemmo beeto. Boonoch boono boosha ite ariyeko. Boono boosha ariyeko. Taanan boosha maal shaayochan. Ikkikke xoobo take gabbaach jalle asheena'o ebine yichicho i eche boon beeto, ebine no illa beeto, na amo booni beeto. Yaw ta iqon boosha maal. And ebine baritti no. Karola ebi maachilla ne keeme naboochi tawayito amone shaashikke bagan noon tookka yesha ne keemeti ke keemo beeto toonona. Halla are kiino amone are toommooch. La shaashikke baganoochi giyaane no beeto. Ebin tookka no ne sha deebet na beeno ameno one keemo no aroon tookki dabbish. Oogicha galleto shaashikke biinoochi ooge shalligiche de agene. Amooch no wuroon wuttoon bariyaano ito. Wuroona wuttoona bariyaano iti agenene. Ebishi kodooch shaashikkebi aango ibeeti shimbon ta qanneto. Shaashikkebi aango. Shaashikkebiyolla illari agenene, ubbe aabo hadde beemine. Gommo beshi aaco akkebi immitonolla illa ubbe aabo nooma shalligicha shalligoone echa biyonto. Shaashikkebi aangoye. Beetaane taateena'o besheti gooreena'o mallo boono mucciita maxxi boono aallita. Godefi echeti no noono gommoochi taagiti no shiisho. Illee baati sheeroona ibere yibbaatoona shodde shiishe baaroona shobbiti no taatoona shalligiche decoona shaashikke bi aangoona wuro dana'a wuttoona riya'a shaawa sheeno garina shaambela siraatina miixeto saraawitina mitikku baqqalina tookka imaa de'eya tochaa toriteya deqqo wollo edda deebeya shodda ejjoo minoonoona eyoo mino coona haahino rubbeto haanoono cocito. Gallaamech nato gaaweti gooro shaashikke biya iixiyo sharaatiti deco e aroocho qanno ta gaddawo qodochi. Eshi wodde kaalilla ne keemeno wodde barbare shimbeno yechitinoone goore mooshen tookki beetino beetete shoodoona tookki beetino beetete wonde laggimoochino diggiyan geti kaatenoolla kiino yechi beeti kaattoonane ekka beemi hini goore mooshe toommoocheka ikke gutte keemanni taa gettemoga. Goore beeme aaxxoono takichito beete tune bal maataano qeyaannone getaach la aaxxoono qalloono keme banal maataano qeyaanno, andima aata ketaane qata hinich hashago akkach. Shaaddo sha'o taakkito, taate neexo taakkito, ande biditto taakkito ikke mooni woy qamma sa'an. Ita beema aaxxoy asho cooke ta cooke genjoocho irtoomakki. Beema aaxxo toommooch ta shuuneti ikka kamo beete. Beemi aaxxo, beemi aaxxo maggete. Beemi aaxxo gondete beshi magge qeyite. Qooda bedo gutite qoccooshi maaji kechite. Naakketi gobbiyo teetane nacce gaasho shaayitane. Quno maaciichimmo quuqqino tebbemmo. Yaroo tukko shaayite yango billi aallete. Aatane qaatoono ceecemmo aatane qalloono lanemmo ya tayito bee andi beemaaxxe toommoona. Wota baro ta keemmeto andi uchine kime doye korcooch. Ta immeti korcooch ta immeti doye shimbo beete keeme shimbo. Taacho taageeciye beetan. Wonna ebin yixina shabatti teppe awudde raadiyaado Boongi gatto shuunetta. Arooch aroona tookka ani ando miixe worqato ta deqqeto. Taacho taageeciye beetan doye yaabooch guttooma ara uddo bimma taketena dukkita and kechite tatayino kechite doye yaabone kettone qafinon uchini kimooch. Taacho taageeciyeta. Shache cuyoon tuushi shaawaanoni halli. Bache qocoon dabbi baatocha keexxi. Bichi deshikindiyo binne kello bakkiyo. Ciino taa shixxihe ciigi taa cudihe. Giyoo dano kemihe giixi godo beshe bache qoco ta rabbena baroon ta shunena. Gittone weemmo giishone danemmo. Galli eddemmi shoro gaakki cuchimmi buro bachaano beddito baatoochi qerito. Taacho taageecihe taato taatoni laqabi noono kuxxantaito. Ogetemmo wargan ikkemmane illa hama dabbenoon tookkina bare ashawan beeti mooyino amo shaahete. Bare asheena'on neech boono neech beeti xaa'o amo shaahe boomoono wotta amo mi shuune mallenoon dana shuunooch akketine amo muxobenoon danetin. Lamallo taraneto xoob xoobooch dubbiyooch shuunet ta galletiyaano beshaachemmo bare shawooch bare shiisho bare noono rittebeeto. Golden State College taach dego geddite wodde kaallooni buwan tookka shuunabeet arichiyoono amoono tookka nagetoni are kolleejono arichiyoono tuneba Kafi noono namoona xoobocham ashuunet ikke guttane amannattite andi shaashikkebi hayixiechi shodde shiishe baaroon aroocha baarit andi keemoono aroocha giddit taacho taageeciye beetan la aroo banni olebemo qaachin aroob gidditaane. Tune balli noocha no nooni hoxaacho qicco noonoon borse raggo geddachaana noochoon borse raggo geddachaana ayichoon ooge shaanxoona kicha yechaano shaabit. Ashino no iitaana no noochoona giishi borse gedde hoxaana gata no no ayichoon gin kicha bikkiyo. Ansha yoocha no ne ariyo ta gaawoto. Nooni ariyo ne shachi gata acocha uchi. Ne shaachi gata koshon echa mayin. Ne amme toocha gomu xumee gata ne qeyim kexo aallee gata, aree noon echa qeyihin aree kexo ne ariyaanoch. Anjaawo oromee shawanne ammaa mana. Oromee ne giishoch keguttee koshoyin bee betona maani akkee gata aro kosho mayin aaco yin bee betone akkee gata aacocha ucha qeyihin geton. Woyi noche ucha abeshee ne dakkaamito ne marayito no rokka shokki. Noonee ariyoo gonde getoo tono tagettabat. Shiichi noo anee noo kotteech. Noo noo ondech borsech giish borsech geddachaana. Kiisee borsech woyi kojjech. Oyin ay ooga ay gizuufe shaanxoon shaagga ashino noo shaafit. Anjaa yoocha woyi Shaambel Asiraat duubo. Woyi saraawit Lammi duubo qechee beemmo qaaxa ikkota gaa okkotee kafechoma gitibi gettesh. Ay shiichi ha Caalu ndechoon qeche be gitibi gettom. Woyina Ali Birrichon qechi be. Woyi Dr. Xilahun Gesesechon. Areeno illaa aagetoochi duuboon arichitinoone. Dr. enoone duubi arichinoone. Tunata noochi giishaatan birichom. Ebichoo abichoo andi chinoone toomoochoo ishi noo noo gaachi birichammooch. Degoo geddito ishi Golden College oogicha qallito. Ilbaa kamone ashoo illa bi gafoona bi gafooch keemoo dicci am gatane bi noono dicci to gete. Andaree college oomoo waayi bi and wuroo oromone diino. Tone balli Kafech qiccoo giddecha bi geddiyoo tumoon ta ariitimo beete. Ebiyoona tookki eche ii noonoon damba goggoona dichee dicoo shogee heno beete. Ebi tune beetina gallaamee qeejje toomoochoo ta shuuneeti ikka keemoo beete. Gallaame qeejjo. Aroo indolla shuuni mooni aree mo wochi wocha bi shuuni gaagata biraabo shogimo gaagata. Noono noo dicaache. Dambee deshi toorishi beetina beete. Noono dicaache mooch tuni beeto antaacha ariye iqqo beete. Wonde chetene. Ta dooyaa diireeto baree doyee kuxo. Taach beet ariyoo maac baree ariyoo. Halleebin echereech aree worqatoona degiyaano. Ne doyitoo ebinee getaano getammo konee ebi ariyoo aatane ebi doyoo hini woyemmo. Iibeetoochena. Iiberoo kooto iibeti shemboo ta qanneexi beete. Iiberoo kooto. Iiberoo kooto tuneecha ikko baachi gaanneecha. Maaxo shokko echetooch, maataa butto kechitooch, xumeecha shiijjoye, xuuxa adu'oye. Kafi diggoo tuneesho, Kafi dicoo oogeesho, maato gijjoo wocheenane, maritooch moyo qayeenane. Gondooch xumoo haraye, gondooch xuuxo aallaye. Axaaxoo shebi hambe, axaaxoo sheyo dooge. Guttoma ara shabaattooch shalligichone. Oogicha gallato keroolla oogetommoon worganikki beetone. Ne moochee keemoolla wodde kaallo wodde xaa'ooch no hamigaata wodde boochon beshi beeti ooge iiqqech shalligooch beeqqaaro ne getone. Ebich tawo keemoon oogetommoon shunni beetona shooddi beeto deggi beetona herechee beesi bare kuxina odaggooche ikkeetaane. Ebi keemoon wodde kaal duubooch gaachoon neechoota abommi mallo daneete. Keemoo duubooch ne shakkit keemeeno beetete. Illa geto akkiyaache keemeeno shaacetete. Ta iiqqi aallo chitona. Ta keemoo shaacetino beete. Duubi arichina otone tana baacci boona littimo beete. La ebi tune tana andi aro shagget. Doyee toomooch ta beet qodoo doona tokka. Woddee ishi wondi dagee shappoona tokka. Gubbecha ta gateena aalle shaaci aalle beetena. Andi gaabera qo shagget, shagga beete liyerin tokkaana. Ubbe kocooch and echooni, ubbe sekterooch dabdaabbemoono gijaa beet. Ta gijaa beeto baree mottoonone, ta keemoo decha bi arecheemo chali, keemoo ne illaa mulooch chiichit qannaana getone. Waanna Saajin Asiraat Hayile getteho. Booch ikke shimboona. Ta wayaa ne gaawona, ta waate ne waana. Ishi shimboona ta giddi ta beete. Illa areecheete Bongi Yuniversitiich noonee kuxino, noonee doye, Kafi noonee doye kuxino, kuchulleeno. Dojech siminenya kifil beddaana qoppee boyite. Inno beete ani boon tokka boochee duubooni, ta heeno kecha ana, shakkit areeno ani kat nooni, baree duuboon gakke minone. Saajin Asiraat Hayile. Gallata bekkero eka, Kafee kitaamitoochen shuunaa beet woyina ne chaano tunem duubbechino beegaata, boono shi, ne tiijichi, boonu duuboon ekona taaliboon ne kaacona. Shahaaniyo tunone ta yitooni, and wondoon echete chono yeshayi, and Bongi Yuniversitiich gibirinee koleejooch akkatoni. Agri gette gibirinee koleejooch, gibirinee qodo yee kuxooch akkatoni. Dojji beet, shaatira shaa Worqo Alem and dojjech none. Bareeno taas, baqqa shahaane noon yaaq boon bo illoora booch qicco. Ammooch na gete gaata, badde noo, bo shuuno beet, baree shuuno beete. Areellooch ikko baa hakke, ikkikke asho andi, baaro baa gochichina. Mayi itteen ittoon, aatoon battaye, woyi ateroon, woyi gobbo battaye. Woyi itte maato baa gochichina, kosho ubi kashi maami, baaroon, sheeqo gaashoon, woyi uxo bechaano qaji. Aree no gin okkinich, baree shuuno taate shuuno shuune bina, wotta noonooch, woddee heeno kechitane. Biyoona, shuuno ta Kafi busheena ibeet, boochi wone aboono taatooch beet albee moochena ketone. Shuuno ta Kafi busheena ibeet duubona ta shuunna ibeet ebin itto ataallimmoch. Galleto laa noo maano Kero, addi noona shoochet Kafi Televizhiine aadee daabbechinoo, noo programoon ando qeechi noona dabbi beetella, Keri ataallitoomon shaatarasha worqo alemichi duubon, daabbo taabo noona tookki ciiroch bedaana, gallame qooro. Mhm. Shurba. Shunno da kabi mujena, ashona kae dedina, ashona kae dedina, kallona kabi dedina. Shunno da kabi mujena, ashona kae dedina, katteri kayu dedina, danocha kaje gedina. Shunno da kabi mujena, ashona kae dedina, hallomi oge chuwechi, harami ai achechi. Shunno da kabi mujena, ashona kae dedina, kabaya kaje gebeti, kalleti mijo gaweti. Shunno da kabi mujena, ashona kae dedina, achidi mada kichidi, kakaka kado kechidi. Shunno da kabi mujena, ashona kae dedina, nena ni pata da kimo, inocha da kaza wego. Televizhiine aadee daabbechinootilla duubona ciixe wottetete ibeeti gibeno yechaabena kaamona Keroona neeno hammemmo. Keroolla ne kashe kiine noorchella wonde gimoocha la ne gettetommo ne shijje kitamiton gettetin ande ne beet daqqona amoommi xaa'och ne beeto gaata eboommono wotta amoommi mooyino neena daneteete tella. Amarine la gexxemenyo noo abeeto getane amoommi mooyino neena daneteete imiri kimmino worgan kimmino barino dojjo akkemme na'o neena yaabet noo beegaata. Oogicha galleto, neeno Kafi Televizhiine daabbechinono oogicha galleta bena. Andi ta beeti xaa'oilla doyoni toocet. Toocanalli, taalla doyoni neechechemmo taane. Guttine digiri, keejjine digiri, doctorate bedda doocha ta yama beeto. Tuneballi andi ta doyite, wondi ta doyite doye kuxon hinwaan guudiyo ta qicca beeto. Eni noono ne shitooch. Wondicho management geto, woy qeejiwaan yaabiwaan amo biyami beeto. And hinwaan guudiyo ta qicca beeto. Ta, eni noo shuuno ana geto. Illani noocho shuuno, illa ta kechacho, woy neech, beeso bota ana geto. Eni noo ne shuuno. Tune qooroch haylona oogicha shuuno shuuno. Haylo shuuno baqa. Ta shiijiyo ba, binde maccochen shaaye bi echi kechito ibeet moola bee mook. Eboomo bi dan tabe. Ta diggiya beeto keemona. Ta ditta beeto keemona. Madooch maayo maaya noo abe kora, tsolotonolla. Yeri qollonolla keemona. Madooch ta tiiqaata. Kishe machooch bedda. Taach keemeto bee gaata. Taach maayo ataalli woy neech gifiro yefelechooni. Ataalli maanjito woy keeme maanjito bee gaata. Yeri baara, baato noo dani bee baara noo qochi bee iya bee taama bet. Baqa illa ataallito qochi ano qaanoto. Wotti ashita keema moni ishita. Keema ta maanjaman. Illa ubbe ta shuuneena, ubbe ta shuurareena o keemo nane boone ishito. Ebichi qodooch taqaa beeto, ande ta beet daqqooch illa shuuno, ebare shuuneena inta shuuna baxande. Ande bare shuuneena toommooch, noone umee toommooch, koorco wonna yagi wodukkemmo taane ata getina, goodde gooron ta yamto. Woddoon genje guub, ando doyon tookki. Taacho illa ta ande taniyo, eqiteena boona taanna boon barooche tiina, ke qoocho giya ana getena. Tailla dane toone ta gettammo, woy gexxemenyo ta gettammo, noo kexooch eefo eeppe ariyaanone. Ebi eefo taach gexxemenyone ta gettammo, ta ande giteena boon ta mucco baach. Yalla won indeen tookki shiire, eka ne inde chotene ba, bare inde nooch ne keemet keemo bee gaata. Kaando naami ashaabe kasho gaaro bi xaabe. Ta eno dambiti, ta ebichi bechiti. Inde ne ke galleta bana. Inde neech keemo getona ibeeti keemona ta koorito beeta. Eshi, eka ne shoodechi beeta ne, woy halla shoodechinooch tunemi keemo ne qannayito beeta. Shoodechi tunemmo, woheexi shuuno beete. Woheexi shuuno illani arii beetoomon ashon gabihe ikkino sharaatihe. Keejjino hin bi aafooch beeti shuunon hin bi aafo beeti ashon geddichi shalligoo waan tariye. Ebinet qoodooch diqqona gumma qiya. Ta getena, ta guchi getena, yaachi yaa'ati ta koorito. Neecho aache baqach, neechi shuuno hinich, taacho aache yaaqach, taachi shoodo minich. Ga'o qeyaache ite, gabo ne waan hammite, muchi taabilla ite, mullo yeshaache ite. Keki taan echebe, keppe taan quyebe. Iya anache, taito keemo beete ikko. Guttinoochena, illa shoodoona ishammana gatane. Asho illa bigishech gaamo gaachito. Bigishech taachi tune minene gaamo gaachooke. Taachi illa kishooch giin giyaan beetone, shaagaan beetone, gin anem beetone. Tawe bo mana taachi she tikkemo beete. Ta maacaa ne biishe ibe shimbo taqanneto. Ta maacaa ne biishe. Gishe gaawe shoodoona, giddi bune kubboona. Neexaa ta beshiiton, neechi ta gaacciton. Yokki dooge boochoona, yoochi gonde dengoona. Gaahoona kochaabe, garoona qooppaabe. Woshi ceenna hunnita, wottoo ta guttita. Shunooch kasho wojjacha, shuro kaama gechacha. Dookka mullo shaddiyabe, dobone maxxa ta abbabe. Gabane niqata a, gaawamecha taaja'a. Meene ta ametone, menicha no ciichitone. Amoona daacoo dane, ameexo dagga bariihe. Ta maacaa ne biishe, ta maggehe biriibe. Guma maaca de'oone, gumito qitaanoone. Guma maaca de'oone, gumito qitaanoone. Bello, oogatamo worgan kibet no mulliyoona. Kaalle beeche, shoodechino wee shuunechino wee bigishechino hakke, wee biinuuchooch, ne waana ke mundamooch heelechino beet. Noonoo ariyaanoone, worgan keemo. Kabi noonoo ariyaano. Bi shiijeto Benchi Maaji, gudooch kixo. Andi bi shuune beeto Shiishon Duribiyooch, Giddi Xuggooch, iiwe gaaco bi miyooto. Iiwe gaaco. Melke Bamlaake kexari iiwe aado kexin. Gille kiliiniikon. Ebaroo ma imbiito, ikke Kafi busheen, Kafechi aane iye, dame qeeci aane iye. Ta oogicha shunno iye. Shunna ta biimo ta giyaachi. E biimo ta baatooch, ta kishooch giine beete, ta mullooch giine, hotti giine beete. Gin aree biich giyaache. Isha geto baacha biito, ta biich amo ta beeto gaata biiggiyaache. Ebichi ne manoona, taach keemo keemi mine getana biich imbona iya. Ebi getana, Giddi Xuggooch bilan xaru, Shiishon Duribiyooch. Aro illa iiwe qoppecho to. Aro bi waani wadden gizooch, Diclo, Paracetamol, andi gooro na waate Coartem. Amo bula ceenni beetana, aro ta dawo kuxe ibe shimboona kooriibe. Dawo kuxe ibe shimboona, dawo kuxe. Ne shuno wobootone i, ne shuno wodde beshi i. Biiji ta qaxxete, bixo ta maahite. Dawoochi ta tara, damo ta ima. Aakumo tuushite, atto muccete. Ne ke dawo kuxe, ne ke damo imbe ich. Oogatamo worgan kibet mine andi yebish maroochi aalle, ta worganeet mo beet. Immooch ikka qaayach. Andolla gmagge gabini xoobo gubbi ditto qaayo. Aro noonoo ariyaanoone. Illa giye gudoone ketone. Kafich. Benchi Maaje. Illa iberee taariiko, iberee kiino. Keemo ikko mullooche tiijeno hallee korona kooriyakke. Gin ini iberee moochi biito, iberee mooch to moochi. Ebi keemoyi aatolla. Ta shuunechi wee ta kooricechi, aache qeppo biito ne moochi qaayo. Biino galletaano beshaach. And wondi no Kafecho, Kafin ane, Kafin woxi, bi Kafin hoxe qanna, illa hoxo immana, hoxo ibeeti miyoon ditto ta shatti. Illa wodde moon biisho biimmeto, hoxo immana. Illa hoxe ba woyee ariye tuushecho tunakke, ariye shappooch tunakke. Tuushe besho, ariye shappo. Ii bi beetana aro Kafina ta kooriibe. Illa bushe Benchinyo woyee Benchi noonoo tuusho hakkiyaando. Amaarina biriyo hakki beetone. Gin amoomo Kafi bi shunnito gaata. Amoomo Kafi noonoon yibbaatooch. Amoomo Kafi noonoona. Wondi bi mullooch qaaqqi biiji, bi baatooch kishooch gii biijiyooti busheechi shuune moon Kafi noona getooch bi qaawito gaata. Illa ne o. Illa xiisho akkiin, oogicha ebare bushoon galleto, taach nuuchoone, biich neeno galleto. Kero ne moochena ebo mi kiinino wodde kaalle kike, mallo dana taariiti mooyino taqiin mooyino beetete, doyee kexoochena giishechoona kotteet shoodo gabinni iina, kexo haggi bushisho shiijjeeta wodde mo meetti beet kaatteno beetete, ebinneech ooget gabine kiinoone ebo moono ne teppo echeetino ne getone, Eka ebi Beencho ani men bushena ikkooche beeto wee hallen ennenno televizhiini dabbechino goora, quye boono beet qoodoocha getoone ne keemo amo shaggite, amo mi gaaco mite, boonoshin ikkoochite wee boono beet daqqamo biishaay beeto. Worgani kimminoona wondo getta taane. Ta yibbaate daggoocha ketone. Ebare keemo dawo kuxe ibeeti andi Benchi Maaje waate ta nuucho wee iiwe qoppecho ketone. Kabu isheen shunnina, keemo immine geta are keemoona. Eke bishalligoon echabona. Bishono tama jo tigi beta, taba to kishoggi betana. Biich gi ache biyana ta koora imma ta getana. Ta digenet mo bete, illa worgan kimino. No, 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 lakka wodde gaacho beshi betotono, wodde wocho beshi betotono. Busheena binna andi. Yaw batti batti busheen shunni eche ba isha ati ana bishuno bigge mo gaina andi birita shuno. Bi shunni kitbetono. Gatti bana bushe wokkocha hachocha tsena halla biine koorito, woye halla mooche tiijji kooriye, busho halla kafi hakki betone, woye hiniche bishi ijjeri cito, i betone ya ati ana, wodde biin echo gijja ati ana, andi boono beemo, shuno gaawchi qeeci qeeci, ya ingoroch kechiti, andi shuro shaawujja bet mooy ariinto, kiinoori gette. Keemi amma boono shuno shaawujjita. Andimma illa boono shuno kottite. Shaage achete, shaage ambetete. Nuuchittinona. Wondi bushooch bushoon qaaqqi biijjit mo biich giite bat. Andimma shamine bege. Dawo kuttonta. Yerish galletu. Oogato mu wargan kimone kiino. Illa, ebin tokkino illa, kiino wodde gabinni bibiya mimmona, showeechi beeti moon bi gamichi beeti kaatteno beetete. Ebin tokkino illa, ne keeme daggooche qoce tommooch, oogatommo illa Kafi Televizhine aado konjo bi geddi beto wom kaatteno utnet qoodooch gatone. Qoce tommooch ne keeme keeme ne ka nooch ne gettemmo ka. Qoce tommooch batto togicha galleto abeena. Qoce tommooch, wondi tahe qoco. Wondi bachano beddito baatooch qerito itta noochone aro. Aroon qajjichi andi bachitona baatooch woy guutto qullo qeraano qekko qeraano geto. Ebina guutenoche keexona. Ibeeti mooch tommooch wondi shona uchine kime qoco immo itta. Ambaro da akkona bechena'o. Wonna yeero gette beet mo betto. Arolla kubbooche qaabena waa'i achooch hutte betene. Anden gizooch, kemooch gijjeran yo bedda bedditi daadde bechena'o beete. Kilona mana macho bedda beet no magge boono ciinno shaddaane no. Doodoranto woy shitto no beetina'o. Ebi suuqooche kemetina'o faabriko geda shune no. Woy noochi halle ciinno shaddo akkete. Woy boono gaaco goore otis tunak. Tune beedena, no batta one mach, no nde, no ndinde, ta nde, ta ndinde, becha'a, arooche wotara heca, saamuno tuniya'a. Guudo wotta bareena biich, achooch, alle achem ciinno bi beero hutta'a. Bi qoyooch hutta'a. Bi ciinna be echeton, andi no mache ushe diqqi battawi. Ii beetoche tiijjana shalligichone. Gabino naa toonone, gabino naa bulla shemmiyan tan. Koore gaddet gin. Andi aa'i maco toocho. Aa'i maco toocho ashaafoochi dawo. Cinnami koshireto ciigiyaane kefo. Dafa allaye diqqish daaddooche kuxaye ya ane laqabine na baye bete ketoche. Koshireto, ish kefo amshawo qata. Eke kefo, kefo meechi xibse aafooch, keko woy mooke aafooch, kefo ejje aafooch gidda qata, men ejjo ciige betalla ejjon uche. Meeno shixxi beto woy meeno ciige halloni ciige tashino beno. Ebo shaachete, men kefe ciinno waay beena, men meenon boono ciiget ma maayete. Ebiche, cinnemmi koshirato ciige aane kefo tayito. Ishi cinnem koshirato ciigaane kefo ta immana ish gutte yaare keeme getone. Keeme saayinsoochena xibaabire koorooch, woy siddi nibaabiyaano bottemmo gaata, gabino, feejjo woy gabini he obira amem qoodooch, ish guttena baach, ooget Kafi Televizhine dabbechina'o, wochon daamona shuuneton mochechemnaone ibeeton, taaboono qochi ane wochon tabbechi. Ooget Kafi Televizhine aade dabbechina'o tilla no programu tush dabbetino shaahetena no iibo Kero Gebre'igzaabeer na tookka no geddet yaago ebin bishay beto. Programo qanna gidditi Mihret Maami, kaameere qoppecho Selamne Baharna Abir Tasfayena, ebo mono no director, no kechi ceegona Fazer wena, no shuunayno Taammene Beyyena tookkaane yaago no geddeto. Bare teknike qoppechina'o noon iibaariyona yaago geddete tushenonna tookki yaago tush geddetush mullooche galletoon. Shabata bare buche keyi programoona ye'no dani hana gallame gorotu neba. Ashona, hallomi oge cuwechi, harami ayachechi. Ashona,